ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō pea mo ha fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku taʻefaʻamahakulea ke tau tāpafua hono huafa. ʻOku ou ongoʻi ʻa e fiefia makehe ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku hounga kiate au ʻi he ʻaho ko eni pea mo hono kuonga kuo kehe, kuo te tuʻu pea mei hoto loto fale ʻo hoko hoto fale ko e Saione ia ki māmani, ke ʻave ai ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻoatu foki heni ʻa ʻeku fakatapu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ʻi he Facebook pe ko YouTube. ʻOku ou ʻoatu ʻa e kaungā fiefia, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ʻoku makehe, kuo ke pule pē koe ki hoʻo moʻui. Ko ho nima pē ke ke ueʻi hake ki he peesi ʻa e Unstoppable Church pe ko e Siasi ʻo e Malava, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakahīkihikiʻi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku fakamanatu ia ʻe māmani he tokolahi ko e Sāpate Paame. Ko e Sāpate eni kuo heka hotau Tuʻi ke hāʻele fakatuʻi mai, ke fakahaaʻi ki māmani ʻa e ngaahi kikite ʻa e kau palōfita talu mei he kamataʻanga. Ko eni ia ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku haʻu ia, pea ʻoku ʻikai ke haʻu ia ʻi ha toe ʻuhinga, ka ʻoku haʻu ia pea mo e melino. ʻOku haʻu ia pea mo e fakafiemālie, he ko e kuonga eni pea mo e ʻaho ʻoku tau fiemaʻu ʻa e fiemālie. Fakafetaʻi ʻEiki, he kuo ke ʻosi tokaimaʻananga pea ke ʻafioʻi mei muʻa ʻe ʻi ai e ʻaho peheni ʻe tuʻu hoʻo kaunanga ʻi hono loto fale ke ʻave hoʻo ongoongolelei. Ko ia ai ʻoku ou kole atu ke tau kuikui ke u kamata ʻaki ha lotu fakafetaʻi ki he ʻEiki mo fakatapui ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻo e houa ko eni ke haʻana pē ngeia pea mo e lāngilangi. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe ko ha taimi fakaʻofoʻofa peheni. ʻOku mau ʻilo ko e ʻOtua koe, ʻoku ʻikai pē ke toe liliu koe ia. ʻOku ke tatau he taimi kotoa pē ki ho māmani. Mau fakamālō kiate koe he ʻoku mau ʻilo fakatatau ki hoʻo folofola, ʻoku mau falala kiate koe ʻo tatau ai pē. Naʻa ke ʻosi tohi pē ʻi hoʻo folofola ke mau fanongo pea ke mau tui ki ai, ʻe ʻi ai e ʻaho peheni. Ko hoʻo lea ia he hoʻo folofola ki he fefine Samēlia, heʻikai te mou toe aʻu ki Selusalema ke fai ha lotu. Kae hā? Ka ʻoku ou kumi ha kakai ʻoku hū ʻi he laumālie mo moʻoni. Ko e ʻaho eni ke fakahaaʻi pe ko fē ha potu te mau ʻi ai, ʻEiki, te mau kei hū ki he ʻAfiona, he ʻoku ʻikai mo ha ʻOtua ke tatau pea mo koe. Fakamālō kiate koe, ko e kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau tuʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo ʻikai toe fiu pe ʻikai ke teteki, pea ʻikai ha manavahē, kae ʻave ongoongolelei, ko e ongoongo fakaʻofoʻofa. Kuo ke haʻu koe he ʻaho ko eni ke tala mai, neongo māmani, neongo hoʻomou ueʻi holo e ngaahi meʻa kuo u fokotuʻutuʻu, ka ʻe ʻosi kātoa pē, ʻe kei ikuna pē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, ko e ʻOtua ia ʻoku mau tauhi, ko e ʻOtua ia ʻoku mau lotu ki ai, ko e ʻOtua ikuna. Tamai, ʻoku ou lotu kiate koe, faitāpuekina mai e folofola kuo teuteu naʻa ke hunuki ki hoku loto ʻi he houa ko eni. Tuku pē hoʻo kaunanga, tanu pē au ko e kelemutu pē mo e konga holo fakalielia, kae tuku pē fakaeʻa pē hoʻo folofola. Ko ia pē ʻoku moʻoni, ko ia pē ʻoku māʻoniʻoni, pea ko ia pē tokotaha pē ke mau tui mo falala ki ai. ʻIlonga lelei mo e lāngilangi e houa ko eni, ʻEiki, tuku pē muʻa ke fakafoki pē ia ki he ʻAfiona, he taau pē pea mo koe ke ʻaʻau tokotaha pē ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e fakamālō ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fiefia foki ko e ʻuhinga he ʻoku ngali kehe, ʻikai ke ʻi ai ha audience he ʻaho ko eni, ka ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko ia ʻa e audience ʻoku ne fakaʻaiʻai au, pea ne fakalotolahiʻi au, pea ʻoku ne ʻomai e hakahaka, ʻikai ha ilifia pe tetetete, ke vahevahe totonu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē foki ʻa e ʻofa lahi atu ki he kau ʻeletā ʻo e Siasi ʻo e Malava, ngaahi fāmili kotoa pē, kae pehē ki he kau taki. ʻIkai ngalo foki siʻi Lualala, ko ia ʻa e tangataʻeiki ʻo e siasi, kae pehē foki ʻa Mafihema, ko e fineʻeiki ʻo e siasi. ʻOku ou fiefia ke u talamonū atu ʻa ʻeku ʻofa lahi atu. Ko e ʻaho pē eni ia naʻe teuteu, ʻikai ke tau toe femātaaki, ka tau femātaaki pē hotau laumālie. Hakahaka pē mo fiefia, ko e meʻa pē ʻoku tau taha ai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate kitautolu ʻi he potu kotoa pē. Pea ko e folofola ia ʻoku ou haʻu mo ia ki he taimi ko eni, ʻoku ou nofo fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. Tala mai ko e kole ʻa e puleʻanga, nofo maʻu pē ho ʻapi. ʻOua ʻe toe ʻalu noaʻia, tuku kehe pē ka ke ka toe fiemaʻu ha meʻa pea ke toki mavahe mei ho ʻapi. ʻOku ou fakakaukau ko e kuonga fakaʻofoʻofa. Ko e ʻOtua lelei ʻoku tau tauhi ki ai. Fele mo fāfō e ngaahi meʻa ʻoku tau femoʻuekina ki ai he ngaahi ʻaho pea mo e kuonga ko ení. Ko e kuonga eni mo e ʻaho eni ʻoku lea mai ai ʻOtua, nofo ho ʻapí. He ko hotau filí ia, ko tautolu pē. ʻIkai ke toe ha feituʻu ʻe tau takatakai noaʻia ai. ʻIkai ke toe ha ngaahi meʻa ʻikai mahuʻinga ki he moʻuí ʻe tau ʻalu noaʻia ai. Ka ko e ʻaho eni ʻoku tala mai, nofo maʻu pē ʻi ʻapi. Ko e hā e meʻa ʻoku nofo maʻu ai ʻapi? Nofo lau hoʻo folofola. Ko ia pē vai maʻa. Ko ia pē meʻa te ne ʻomai ke fakatonutonu. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ki hotau māmaní. Tau sio maʻu pē he fakaʻotua mo fakalaumālie ke tau moʻui. Pea ko e folofola ia ʻoku ou haʻu ke ʻoatu ʻi he houa ko ení, ke tau sio ki he tohi ʻa 2 Samiuela, pea ko e vahe hono 7. Pea ko ʻeku malangá, te u malanga kotoa he vahé, ʻa ia ko e vahe 29 ʻo e 2 Samiuela vahe hono 7. Heʻikai ke u toe lau ka te tau sio pē ki hoʻo folofolá, ka te tau hokohoko lelei pē. Fakafetaʻi, ko e ʻaho ko ení, kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtuá kia Tēvita. Veesi ʻuluakí. Pea naʻe hoko ʻo pehē, ʻi heʻene nofo ʻa e tuʻí ʻi hono falé, pea kuo tuku kiate ia ʻe Sihova ʻa e mālōlō mei hono ngaahi fili kotoa pē naʻe nofo takatakai. Ko e ʻaho eni kuo foaki ʻe he ʻOtuá ki heʻene tamaioʻeikí, Tēvita, ʻaho eni ke ke mālōlō. Tala mai mālōlō mei he hā? Mei he ngaahi fili ʻoku nau takatakaiʻi koé. Ko ia, ʻomai ia fakatatau. Tala mai ʻe he puleʻangá, nofo ʻi ʻapi ʻo mālōlō mei ho ngaahi filí. Ko hai ho ngaahi filí? Ko koe pē ho filí. ʻIkai ke toe ha feituʻu hoʻo ʻalu noaʻia ai. Ko eni, ʻaho eni ke nofo mālōlō. Talaange ʻe he ʻOtuá, Tēvita, ʻaho eni ke ke mālōlō. Ka ko e meʻa makehe he talanoá, naʻá ne hanga ʻo laveʻi hoku laumālié. He ʻoku ou sio ki he talanoa ko ení, makehe moʻui ʻa Tēvita. Naʻe ʻoange ʻe he ʻOtuá ke ne mālōlō. Pea ʻi he taimi naʻá ne mālōlō ai mei he taú mo hono ngaahi filí, naʻe ʻikai ke mālōlō ʻene moʻuí, ʻene fakakaukau ki hono ʻOtuá. Ko e talanoá ia, veesi ʻuluakí ki hono veesi 3, tala mai, sio takatakai holo ʻa Tēvita ki hono fuʻu falé mo hono palasí, ʻene fakaʻofoʻofá. Peá ne pehē, ē, kuó u nofo au he fale sita, ka kuó u sio ki he puha tapu ʻo Sihová, ʻoku nofo ia ʻi he fale tupenu. Tamaioʻeiki, te sio ki ai nofo pē, ʻe Tēvita, ko e falé ni, ko e fale fakaʻofoʻofa he ko e sita, ko e ʻakau mamafa mo mahuʻinga. Kuó ne langa hono falé, ka ne sio ki he puha tapu ʻo e ʻOtuá, ʻo tuku ia ʻi he kiʻi tēniti ko e fale tupenu. Pea ʻi heʻene fakakaukau pehē, veesi hono 4, tala mai naʻá ne lea ki heʻene palōfitá, tangata naʻe fokotuʻu ʻe Sihova ke tokoni kia Tēvita, ko Nātani, ʻa e meʻa naʻá ne fakakaukau. Tali ʻe he palōfitá, tuʻi, fai pē ʻo fakatatau ki he meʻa ho lotó. He ʻoku ʻiate koe ʻa Sihova. Tali mālie, ka ko e tali ʻoku ʻikai totonu. Lahi e taimi ʻoku tau faʻa kole tokoni mo ʻetau ngaahi tokoua. Kole tokoni ki he faifekaú. Kole tokoni ki he hoa ʻo e faifekaú. Te mau hala kotoa pē ʻemau tokoní. Ngata pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe tokoni ofi. ʻAlu hifo e talanoá. Tala mai pō pē ko iá. Veesi hono 4. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he pō pē ko iá, naʻe ongo mai ʻa e folofola ʻa Sihová kia Nātani ʻo pehē, wow! Fanongo pē ʻa Sihova, ʻafio pē ʻa Sihova, ne ʻilo lelei e meʻa ʻoku loto heʻene tamaioʻeikí. Hā mai ki he palōfitá. ʻIkai ke ʻalu ia ʻo hā kia Tēvita, kae hā mai ki he palōfita naʻá ne tali ʻa e lea ʻa Tēvitá. Nātani, ē, ko e tamaioʻeikí, te ne langa ha fale moʻoku? Tala ki heʻeku tamaioʻeikí. Talu ʻeku fononga mo e kakai ʻIsilelí, teʻeki ai ke hanga ʻe ha palōfita pe ko ha taki ʻo e kakai ʻIsilelí ke ne langa ha fale moʻoku. Pea naʻe ʻikai ke u momoʻi lea kiate kinautolu, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou langa ai haku fale? Ka ko koe Tēvita, kuó ke fakakaukau ke ke langa ha fale moʻoku? Ko e fakakaukau. Neongo ko e folofola kuo hiki, ka ʻoku pehē, tapu pea mo e laumālie ʻo e ʻOtua, pehē ʻOtua, Tēvita, talu ʻeku feohi mo Mōsese mo e kakai ʻIsileli, teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ʻe fakakaukau hangē ko koe, Tēvita. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha, taʻu ʻe 400 siʻeku fononga pē, hiki pē mo kinautolu. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha te ne pehē mai, te u langa ha fale mo koe. Ka ko Tēvita eni, he taimi mālōlō, ʻoku ʻikai ke mālōlō ʻene moʻui, ʻene fakakaukau ki hono ʻEiki. Pea ko e meʻa ia ʻoku mālie ia ʻi hoku tangata ʻi loto he talanoa ko ē. Talaange ʻe he ʻOtua kia Nātani, ʻalu ʻo fakahā ʻa ia kotoa pē ko eni. Tala kia Tēvita, ʻoku ke fakakaukau nai ke ke langa ha fale moʻoku? Fakamanatu ʻe he ʻOtua kia Tēvita, Tēvita, naʻa ku hiki mai koe mei he loto ʻā sipi, ʻo ʻomi koe ʻo fokotuʻu ke ke pule ki hoku puleʻanga. Fakamanatu ʻe he ʻOtua kia Tēvita, naʻa ku ʻomi koe mei he loto ʻā sipi, ʻo fokotuʻu koe ke ke pule ki hoku puleʻanga. Pea ko eni, naʻa ku ʻiate koe maʻu ai pē. Ko e ʻOtua ia, siasi. Ko e ʻOtua ia, kāinga, fāmili, ʻoku ne hamusi mai kitautolu, ʻo ne ʻomi kitautolu mei hotau ʻIsipite, talamai, heʻikai pē te u liʻaki. Ka te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Tēvita, naʻa ku ʻiate koe maʻu ai pē. Naʻa ke tau mo ho ngaahi fili, naʻa ke ikuna, naʻa ke kau he lelei, naʻa ku ʻi ai, naʻa ke fou he kovi, naʻa ku ʻi ai. Tēvita, naʻa ku ʻiate koe maʻu ai pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te u liʻaki koe. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi ki ai. Ka ko e hounga ki he ʻOtua, ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki, ʻene fakakaukau ki ai. ʻI he taimi lahi, tau ō ʻo maʻu e meʻa kotoa pē. Ka tau fakafutofuta ake. Ngalo e ʻOtua, tokotaha naʻa ne fakahā kiate kitautolu ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻo e moʻui ko eni. Tēvita ia ʻoku kehe tuʻi ia ko eni. Pea tā naʻe ke pani ʻe Sihova. Ko e ʻuhinga pē he naʻe ʻikai pē ke mavahe meia Tēvita ʻa e lotolotonga hono ʻOtua. Ko e tangata naʻe ʻikai ke haohaoa. Ko e tangata naʻe tō. Ka ko e hā e meʻa ʻoku piki maʻu ai e ʻOtua ki heʻene tamaioʻeiki ko Tēvita? Ko e ʻuhinga pē ko e loto ia Tēvita. ʻOku ʻikai ko e lea mei he ngutu, pe ko e haʻu mei he fakakaukau, ka ko e haʻu mei he loto moʻoni, ko e loto kuo maʻa ai ki ake, ki hono ʻOtua ʻoku ne ʻilo ʻikai ha taimi te ne liʻaki. Ko e ʻOtua ia ʻoku faitotonu. Nātani, Nātani, tala kia Tēvita, ʻoku ʻikai pē ke u fie nofo au ʻi ha fale. Pea heʻikai pē te u nofo au ʻi ha fale. Ka ko eni, ʻe liliu leva e fakakaukau. ʻI hoʻo fakakaukau ke ke langa ha fale moʻoku, ko au ia, Tēvita, te u langa e fale mo koe. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ki he ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli. Pe ʻoku lahi, pe ʻoku siʻisiʻi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hao. Ka ʻoku tau ʻilo he fonongaʻanga moʻui ko eni, ʻoku fai lahi maʻu pē ʻOtua he meʻa ʻoku tau kole ki ai. Tau kole ki ai ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tāpoloposi mai ʻa e meʻa kotoa pē ki heʻene kakai ʻoku ne ʻilo ʻoku moʻoni honau loto. Ko e meʻa fakaofo eni naʻa ku sio ʻi he hokohoko ʻo e talanoa ko eni. Meʻa kotoa pē naʻe fakahā he ʻOtua kia Nātani ke tala ki he tamaioʻeiki, ko ia kotoa pē naʻe fakahā he tamaioʻeiki. Ko eni ia, ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia, tala ʻe Tēvita, ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ʻoku ou fiemaʻu ke u nofo maʻu ai. Ka ko eni, te u langa ʻe au ha fale. Te u fakatupu ʻe au ha fale meiate koe, Tēvita. Fakafetongi leva ʻa e fakakaukau ia. Tuku Tēvita kiate au ʻOtua. Te u langa ʻe au kiate koe. Pea ko e fale ia te u langa kiate koe, ko e fale ia ʻe taʻengata. Ko e fale te u langa mo koe Tēvita, ko e fale ia ʻe taʻengata. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ki he fale ko eni ʻoku ke ʻuhinga mai te ke langa ai ha fale moʻoku. Tala mai, te u fakatupu ʻe au ʻi ho fatu ʻa e fale ko ia. Pea ko e fale ko ia ʻe tukufakaholo ia ʻo taʻengata. Haleluia! Mālō ʻEiki, ʻemau tāpuaki kia Tēvita. Ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua kia Tēvita. ʻOku tau faingamālie ai he monū ko eni ʻoku tau aʻusia ai ʻi he ʻaho ko eni. Sio mo au ki he veesi hono 9. Kātaki, ki he veesi hono 10. Pea te u tuʻutuʻuni foki ki ha potu pea mo hoku kakai. Wow! ʻIkai ngata pē he tamaioʻeiki. Talaange he ʻOtua. Pea naʻa mo e kakai ʻIsileli, kuo ʻosi fokotuʻu ha fonua maʻanautolu. Pea ko e fonua ia ko ia te nau nofo maʻu ai, heʻikai ke nau toe hikihiki holo. Pea tala mai, pea te nau mālōlō ai pē ʻo hangē ko hoʻo mālōlō Tēvita. Te u foaki kiate kinautolu ʻa e mālōlō pea mo honau ngaahi fili. Heʻikai toe tuʻu hake ʻa e fānau ʻo e angakovi ki ʻIsileli, ka te nau mālōlō fakataha pē mo koe tamaioʻeiki. Ko u sio ki ai ki he tamaioʻeiki. ʻIkai ngata ʻi hono tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa Tēvita, pea toe tāpuakiʻi pea mo ʻIsileli. He ko ia ko e tuʻi, ko e taki, ʻoku flow mei he taki ʻalu hifo ki he fonua. Lave ai ʻa ʻIsileli. Ko e hā? Ko e talangofua mo e fai tuʻutuʻuni ʻa Tēvita ki hono loto, ʻene sio ki hono ʻOtua. Neongo ko e ʻOtua ia ʻoku mafeia meʻa kotoa pē, ka naʻe kei houngaʻia pē he loto ʻo Tēvita. Pea ko e meʻa ena talaange, Tēvita, fielau pē he ko e tauhi sipi. Ko e loto ʻa e tauhi sipi ʻoku ne tokanga ki heʻene fanga sipi. Naʻe tokanga makehe mo Tēvita ki hono kakai. Ko e meʻa ia naʻe ʻalu ʻo tauʻi e ngaahi fili ke fakamoʻui e kakai ʻIsileli. Talaange ʻe he ʻOtua, tala ki ai, ʻIsileli, ʻosi fokotuʻu ʻe au mo kinautolu. Pea toe talaange leva, ʻi he ʻosi hoʻo ngaahi ʻaho Tēvita, te ke mālōlō pē fakatatau ki hoʻo ngaahi tamai. ʻIkai ke talaange te ke mate, talaange te ke mohe pē. ʻI he lava hoʻo ngāue Tēvita, te ke mohe pē ʻo fakatatau ki hoʻo ngaahi tamai. Wow! Ko e kakato ia ʻetau ngāue ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau mate, ʻoku tau mohe. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo ʻetau ngāue ki he ʻOtua. ʻIkai ko ʻetau ngāue ke tāmateʻi kitautolu he ngāue ki he ʻEiki. Ko e ngāue ia ʻoku fakamonūʻia ai kiate kitautolu pea mo hotau fāmili. Ko e meʻa ia naʻe fakamonūʻia ai ki he fale ʻo Tēvita, fakamonūʻia ai ki ʻIsileli, ko e ʻuhinga pē ko e tamaioʻeiki naʻe fokotuʻu hake ʻi hono taimi, pea ne tuʻi, pea ne pule, pea ne fai e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻa ne fokotuʻu ia ki he position ko ia ko e tuʻi. Fele ʻa e ngaahi tuʻi naʻa nau afe. Fele ʻa e ngaahi tuʻi naʻa nau polepole. Ka naʻe nofo maʻu pē ʻa Tēvita heʻene polepole hono ʻOtua. Naʻe ʻikai ke u mei tuʻi, ka naʻa ke toʻo mai au mei he fanga sipi, ʻo ke ʻomi ʻo fokotuʻu au ko e tuʻi. Meʻa ia ʻoku totonu ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu. ʻA e meʻa naʻa tau ʻi ai mo e meʻa ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ko eni? Ke hoko mai ngaahi meʻa he ʻātakai, ka tau kei tuʻu pē hoko pē ko e maama. Hoko pē ko e fakamoʻoni. Hoko pē ko e fakalotolahi. Ko e ʻave ia ʻo e ongoongolelei naʻe fakamoʻui ai ʻe Sīsū Kalaisi koe mo au he ʻaho ko ē. Pea ʻosi Tēvita ʻo mohe, te u toki fakatupu leva ʻe au ho fatu ha foha te ne langa ha fale moʻoku. Hoko ko e talanoa, tau ʻilo kotoa pē ko Solomone naʻa ne langa e temipale ʻo fakakakato. Talaange ʻe he ʻOtua, pea te u ʻiate ia ke fakamālohiʻi ia ke ne langa hoku fale. ʻIkai ke tala mai te u foaki kiate ia, ka tala mai ʻe he ʻOtua, te u hanga ʻo fakamālohiʻi ia, pea te ne toki langa hoku fale. Fakafetaʻi. Heʻikai ke tau ō mai ʻo langa e siasi ʻa e ʻEiki ʻi haʻatau poto, pe ko haʻatau ʻilo ʻoku langa e siasi ʻa e ʻOtua. Langa ʻaki ʻa e mālohi ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate koe mo au. Ko e meʻa heʻikai ke tau kē ai, he ko e mālohi ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e faikehekehe ki he siasi. ʻOku ne ʻomai e faikehekehe ki he fāmili, ke tau ʻilo e meʻa totonu ke tau fai. Fakatatau pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, Tēvita, ko hoʻo fakakaukau, heʻikai te ke fai ia ʻe koe. Te u ʻave au, ka ʻoku ʻikai ke toʻo ia meiate koe, kae ʻave pē ki he tamaioʻeiki ʻe tuku hake ʻiate koe. Solomone ia. Wow. Ko e tāpuaki ia mo e palōmesi ʻa e ʻOtua. Siasi, kaungā fāmili, kimoutolu. ʻOku tau lave ai he ʻaho ni. Ko e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he tuʻi ko Tēvita. Ko e folofola ia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻi he ʻosi kātoa ia ʻa Tēvita, pea ʻoua naʻa ke toe tokanga, ko ʻene lava ia. Talamai he talanoa, naʻe fakahā kotoa pē ʻe Nātani ʻa e meʻa ni ki he ʻao ʻo Tēvita. Talamai leva he hoko atu e veesi, naʻe ʻikai toe tatali ʻa Tēvita he taimi naʻa ne fanongo ai ki he tali ʻa e ʻOtua ki he meʻa naʻe fakakaukau. Talamai naʻe hū e tamaioʻeiki ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻe hū e tamaioʻeiki ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea talamai ko e hū, naʻe hū ʻaki ʻene lotu. Kole ke tau sio ki heʻetau folofola ʻi he veesi hono 18. Pea naʻe toki hū atu ʻa Tēvita, pea ne nofo ʻi he ʻao ʻo Sihova, pea naʻa ne pehē, Ko hai au? Who am I? Ko hai au, Sihova? He ko hoʻo folofola ʻe foki ia ki he fale ʻo hoʻo tamaioʻeiki, ki ha kuonga fuoloa ʻe haʻu. ʻIkai ke fuʻu mahino heʻetau paaki faka-Tonga e taimi ʻoku te sio ai ki he fakapālangi. Ko hai au Tēvita, ke ke fakamoʻui mo ke ʻomi au, Sihova, ki ha kuonga pehē ni? Ko e tonu ia ke tau lea pehē he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Hā e ʻuhinga meʻa naʻe fakamoʻui mai ai ʻe he ʻOtua koe mo au ki ha ʻaho pehē ni, kuo tuʻutuʻuni mai e māmani ke nofo maʻu ʻi ʻapi? Pea ko e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hao mei ai. Katokātoa māmani ʻoku uesia ia he meʻa ʻoku hoko. Pe ko e mole hoʻo ngāue, hā pē ha meʻa ʻoku hoko kiate koe, hoʻo ngaahi palani mo e ngaahi meʻa naʻa ke fai ki ai, ʻosi kotoa pē. ʻIkai ke ke toe fai ʻe koe meʻa naʻa ke loto ki ai, kuo tuʻutuʻuni mai ia he ʻaho ko eni. Lea ʻa Tēvita, ko hai au, Sihova, ke ke fakamoʻui mai au mo hoku fale ki he ʻaho ko eni? ʻIkai ke siʻisiʻi ia ki he ʻOtua. Pehē he veesi, ke ʻomai pē au ki he kuonga ko eni pea u ngata pē ai. Ka kuo ke toe talamai hoku fale, mo e ngaahi kuonga fuoloa ʻa ia ko e kahaʻu ka hoko mai, kuo ke fakahā mai kiate au ʻa e meʻa ʻe hoko ki hoku fale. ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne hanga fakasiʻisiʻiʻi kitautolu. Meʻa ia naʻa sio ki ai he talanoa ko eni pea u pehē au, ʻO, pea tā neʻineʻi ke hū ʻa Tēvita, ʻene ongoʻi e tali ʻa e ʻOtua kiate ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi. Pea talamai naʻe fehuʻi ʻe Tēvita ki he ʻOtua, ko eni ʻa ia ʻoku ke fai maʻu pē ki he faʻahinga ʻo e tangata, pe ko hono fakapālangi, is this how you deal with men? Ke ke tala honau kuohili, pea ke tala mo honau lolotonga, pea ke toe tānaki mo honau kahaʻu, ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi ki ai. Talaange Tēvita, ʻikai ke fakasiʻisiʻi ke ke talamai feʻunga pehē ni, ka kuo ke toe talamai mo e kahaʻu hoku fale ʻe taʻengata. He ko e folofola ia ʻa Sihova. Tēvita, te u ʻilo pē au ko Solomone ʻe ʻi ai e taimi ia, ʻi ai e hako ia te nau talangataʻa, te nau afe. Te u tauteaʻi kinautolu, ka heʻikai ke toʻo ʻeku ʻaloʻofa. Pea mei ho fale, Tēvita, ʻo fakatatau ki heʻeku toʻo meia Saula ʻa e tuʻunga ʻo e tuʻi ʻi ho ʻao. Ko e faikehekehe. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku palōmesi mai ʻa e ʻOtua kiate koe mo au, heʻikai toe lava ha tangata ke ne toʻo. He ko e lea ia ʻa e ʻOtua. Tamaioʻeiki. Tēvita, ʻilo au he toe hokohoko, tau ʻilo kotoa pē he folofola. Naʻe ʻikai lelei ʻa e ngaahi tuʻi naʻe hokohoko mai he tuʻa ʻo Solomone, naʻa nau tafoki, naʻa nau angakovi, naʻa nau fai e ngaahi meʻa fakafepaki ki he ʻOtua, ka naʻe tauteaʻi pē ʻe he ʻOtua, ka naʻe ʻikai toʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua mei he fale ʻo Tēvita. Ko e meʻa ia ʻoku pehē ai ʻe Tēvita, ko hai au ʻOtua? Who am I? Ke ke ʻomi ha tāpuaki pehē. Pea pehē ʻeku lea pea mo hoku loto. Who am I, ʻOtua? Ke ke fili au ha kuonga pehē ni. Ke u hoko ko e fakamoʻoni maʻa e ʻAfiona. Ke u ʻave hoʻo ongoongolelei. Ke u hoko ko e maama. Ke u hoko ko e sīpinga. Ke u maʻu e ʻofa. Ko e foaki ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakakonga. ʻOku ne foaki kiate kitautolu kātoa kātoa hono nāunau. Ko e ʻuhinga pē ke hā, ke fakahaaʻi atu ʻiate kitautolu hono nāunau ka ʻoku ʻikai ko kitautolu. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko ē, ko Tēvita. Pea ko hai au ʻOtua, ke u toe tala atu, kuo ke ʻosi ʻilo kotoa au. Hoko hifo e veesi. ʻOtua, kuo ke ʻosi ʻafioʻi au. ʻIkai ke u toe lava au ʻo fakapulipuli ha meʻa. Ko e meʻa kotoa kuo ke folofola ki ai he ʻaho ni, fai ia ʻEiki, ho finangalo ki he fale ho tamaioʻeiki. ʻOku ou tui ko e tonu ia ke tau tali pehē. ʻEiki, hoko mai ho finangalo ki hoku fale. Ke ke fai tuʻutuʻuni he tamai. Ka ha meʻa ʻoku tukungakovi he uaifi mo e tamai hona vā, ko e ʻaho eni ʻo e fakalelei. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku vākovi he fānau, ko e ʻaho eni ʻo e fāmili. Ko e ʻaho eni ʻo e fakalelei. Ko e ʻaho eni ʻo e fakalotofale. Kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ha kuonga pehē ni ke tau nofo pē ʻi ʻapi ʻo hā? ʻIkai ko ʻetau nofo pē ʻi ʻapi ʻo pae pē, pe te tau nofo pē ai, ka ko ʻetau nofo talanoaʻi ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Pea mo ʻene fai tuʻutuʻuni hono finangalo ki hotau ngaahi fāmili. ʻE ʻi ai e ʻaho, he ʻikai ke tau toe tuʻu pehē ni. ʻE aʻu ʻo toe puleʻi mo hono ʻave e ongoongolelei. Ka ko e temipale ʻoku ʻafio ai e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻikai lava ha tangata ke tāmateʻi. He ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e loto ʻo e tangata. Mo e tamaioʻeiki ia ko Tēvita. Lotu ʻa Tēvita, huhua hono loto. Pea kapau ʻoku ke pehē kiate au Tēvita ki hoku fale, naʻe ʻikai ha puleʻanga ʻe tatau mo ʻIsileli, ke hā, ke ʻalu honau ʻOtua huhuʻi kinautolu mei ʻIsipite, hamusi mai kinautolu, ʻave kinautolu ki ha fonua talaʻofa. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli, ko e tali ia ʻa Tēvita. Ke hā, ke fakaongoongoleleiʻi ai ho huafa, pea naʻa ke fai meʻa fakaofo, pea fakamanavahē he ʻao ʻo e kakai ʻIsileli. Ko Sihova ia. Hangē Tēvita, ko koe ia Sihova. Ko e hā ha meʻa ke u toe lea atu, pe te u toe fakahā atu? Ka kuo ʻosi. Fai ho finangalo ʻOtua. Fai ʻa ia kotoa pē ʻoku ke tuʻutuʻuni ki he fale ho tamaioʻeiki ʻo fakatatau ki ho finangalo. Tuku kau lea atu ki ho lotofale. Ko e ʻaho eni tangataʻeiki, tuku ā e toe ʻalu ki he faikava. Kuo taʻofi mo e papu, taʻofi mo e TAB, taʻofi mo e tāmisini, nofo leva ʻi ʻapi. Fai e fakafāmili, fai e feohi, ke hā, ke fakatonutonu he kuo ofi e ʻaho. Ko e ʻOtua ʻofa ki heʻene kakai. Ko e folofola ʻoku ne tala mai, ʻikai ke ne loto ke tō ha tokotaha, pe ʻalu ha tokotaha ki heli, ka ke hā, ke tau maʻu kotoa pē ʻene palōmesi. Ko ʻene tala mai, ko hoku puleʻanga, fele ai ʻa e ngaahi loki kiate koe. Ko koe pē, ko au pē, ʻoku ʻi ai ʻa e fili. Ka ʻi ai ha pole he ʻaho ko eni, fili fakapotopoto, fāmili. Ko e tangataʻeiki ko e ʻulu e fāmili, fineʻeiki ko koe tokoni ofi, fili fakapotopoto he ʻaho ko eni. Ko e hā e meʻa ʻe fakahaofi ai hoʻo fāmili? Ko e tafoki pē ki he ʻOtua, tala mai ʻe he ʻOtua. Tala mai ʻe Tēvita ʻi he veesi hono 22. Ko ia ʻoku ke lahi koe, ʻe Sihova ko e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe hangē ko koe, pe ko ha ʻOtua ʻe tatau mo koe. Soane, ko e kaveinga ia ʻo e folofola ʻa e ʻaho ko eni. ʻIkai pē toe ʻi ai hano tatau ʻona, ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Pea tala mai leva, mo ia kotoa pē ke fakaongo, pea mo ia kotoa pē ʻoku mau fanongo ki ai homau telinga. Meʻa kotoa pē ʻoku mau fanongo ki ai ʻo kau kiate koe, ko e moʻoni ʻataʻatā. ʻIkai ke maʻu ʻe he ʻOtua ha loi. Ko e tangata ʻoku loi, ko au ia te u loi atu, ka ko e ʻOtuá ia heʻikai loi ia. Ko e lea ia ʻa Tēvita. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke tau toe tafoki ki ai he ʻaho ko eni, ka ko ʻetau tafoki pē. Palōfita ia ko Selemaia. ʻAisea ia ʻoku nau tala mai, ko e ʻaho eni ʻo e holoki ʻo e ngaahi moʻunga, ko e tanu ʻo e ngaahi luoluo, fakatoka lelei ʻi hono hāʻeleʻanga, he kuo ʻamanaki ke hāʻele mai e ʻOtua. Pea ko ʻene hāʻele mai ko ia, heʻikai toe haʻu ia ʻi ha ʻasi, ke haʻu ai ko e fakamelino, ʻe heka mai ia he hoosi. Pea ko ʻene heka, tapu mo ia, he hoosi, ko e ʻaho ia ʻo e fakamaau. Ka tala mai heʻene folofola, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ueʻi kitautolu ke fakatafoki, ʻo tau fiefia mo ʻamanaki lelei ai ki he ʻaho ko ia. ʻIkai ke tau tuʻu tautolu he ʻaho ko ia maʻa ʻetau ngāue, pe ko ha meʻa ʻoku tau malava. Ka tau tuʻu pē he ʻaho ko ia, naʻa ku tali hoʻo pekia ʻoku tau ʻamanaki ke tau fakamanatu he uike kahaʻu. Naʻa ku tali hoʻo pekia, naʻa ku tui ki ai, naʻa ke pekia koeʻuhi ko ʻeku angahala. Naʻa ke toe tuʻu he ʻosi e ʻaho tolu ke fakamahino kiate au, kuo lava, kuo ʻosi. Kuo ʻosi totongi kotoa, ke ke maʻu ʻa e tauʻatāina, pea ke nofo ai. Tatau tofu pē ia mo e folofola ʻa e ʻOtua. Heʻikai tuku e feinga ʻa e fili. Heʻikai tuku ʻene filioʻi kiate koe. Ka tala mai ʻe Sihova, ka heʻikai mahuʻi ʻeku meesi mo e kelesi mei ho fale. Ko e ʻOtua ʻofa au. ʻIkai ke u loto ke sio ki ha foha ke tō. Ko ʻoku ʻi he kuai ho fanga mokopuna. ʻOku ou ilifia pea u tetetete he meʻa ko ē, he ʻoku nau kei iiki, pea nau moʻui. Ka ko e meʻa pē eni te tau hao ai, ko e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku ne lea mai he kuonga ko eni ke tau fakatau. ʻIkai ko e toe ʻaho eni ia ke tau fakamaauʻaki. ʻIkai ko e ʻaho ko eni ke tau toe fesiosiofaki. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tala mai, ko e kī ki he coronavirus, ko e hā, ko e tauhi ke maʻa, fanofano pea hā, pea tokanga ki ho tokoua. Ko e kī pē ia ke taʻofi ʻaki e mahaki. ʻIkai ngata he fanofano mo e fakamaʻa hotau sino ʻi tuʻa, ka ko e fakamaʻa hotau tangata ʻi loto. Ko ia ia ʻoku tokanga mai ki ai ʻa Tēvita he ʻaho ko eni pea mo e folofola. Ko e meʻa ē te ne taʻofi ʻa e vailasi ʻoku haʻu kiate kitautolu. Pea ke ke tokanga ki ho kaungāʻapi. Pea ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa ʻiate koe. Kae ʻikai ko e toe ʻaho ni ia ke tau toe sio ki ha meʻa mole taʻeʻaonga, ka ko e ʻaho pē eni ke tau fakatonutonu, fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. He ko ia pē te tau tuʻu ai he ʻaho ko ia. Te tau tuʻu attention pea tau fiefia. Pea tau hanga ʻo ʻalu ʻo tau kaungā tuʻu fakataha he ʻaho ko ia. Ko ia pē hotau ʻEiki Huhuʻi. Ko ia pē naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Naʻe ʻikai tokanga mai ha taha ia kiate kitautolu. Ngata pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne fua ia ki hono uma. Pea ne fakamālohiʻi ia ke ne lavaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fou ai ʻene moʻui, ʻoku ʻamanaki ke tau fakamanatu he uike kahaʻu. Ka ke ne ikuna pē ko ʻene sio mai pē kiate koe. Ko ʻene sio mai pē kiate au. Ke maʻu ai moʻui. Ko ia ai ʻoku ou kole ke tau fakaʻosi. Pe ko fē ha potu ʻoku ke tangutu ai ʻi ho loto fale. Tuku pē ke tau lotu ʻaki e fakaʻosi e lotu ʻa Tēvita ʻi he 2 Samiuela vahe hono 7. Ke tau lau ia pea ke lau pē ia ʻo ke tala ki he ʻOtua. Ko koe ia. Hanga tuku koe he lotu ʻoku fai ʻe Tēvita. Ko hoʻo lotu ia pea mo ʻeku lotu. Ke fakaʻosi ʻaki e vahevahe ʻo e efiafi ko eni. Veesi hono 28 pea ko e veesi hono 29 ko e fakaʻosi. Pea ko eni ʻe Sihova, ko e ʻOtua koe ʻo e ngaahi ʻotua, ko ia ʻoku moʻoni ʻa hoʻo ngaahi folofola. Pea kuo ke talaʻofa ʻaki ʻa e lelei ni ki hoʻo tamaioʻeiki. Ko ia, tuku ʻa e lelei kiate koe, ke ke tāpuakiʻi ʻa e fale ʻo hoʻo tamaioʻeiki. Koeʻuhi ke tuʻu maʻu ia ʻi ho ʻao ʻo taʻengata. Ko koe ʻe Sihova, ko e ʻOtua, kuo ke folofola ki ai, pea ʻi hoʻo tāpuaki, tuku ke tāpuaki homau ngaahi fale. Ke ke fakamonūʻia hoʻo tamaioʻeiki ʻo taʻengata. Ko e lotu ia ʻoku ou kole ke tau lotu. Ke tau kole ki he ʻEiki, ʻEiki, tāpuakiʻi homau ngaahi loto fale. Ko hoʻo palōmesi ia kia Tēvita, kuo fakahoko mai he ʻaho ko eni ki homau ngaahi loto fale. Ke taʻengata pea taʻengata. Neongo ai pē ko e hā e meʻa ʻe hoko mai he kahaʻu ʻo homau māmani, ka heʻikai pē ke mahuʻi ʻa e tāpuaki kuo ke ʻomi he efiafi ko eni kiate kimautolu. Pea mo e fakamonūʻia kiate kimautolu. Pea mo e fakatuʻumaʻu. Pea mo e mālohi ke ʻoua te toe ʻi ai ha meʻa ʻe ueʻi ʻemau tui mo ʻemau falala kiate koe. ʻO aʻu pē ki ha taimi, ʻEiki, ʻe mole ai ʻemau moʻui, te mau kalokalo kia Sētane mo ʻene loi, ka te mau ʻio ki he fakamonūʻia, he ko e taʻengata ia. ʻE ʻosi e māmani ko eni, mole mo e meʻa kotoa pē, ka ʻoku tala mai, ko hoʻo folofola pē, heʻikai mole ha foʻi lea. Heʻikai mole ha foʻi moʻoni, he ko e moʻoni ia ki homau ngaahi laumālie. ʻEiki, ʻoku ou lotu, tāpuekina ho siasi, tāpuekina hoʻo kakai ʻoku nau meʻa. Fakafetaulaki koe ki he ngaahi fiemaʻu mo e ngaahi hoholi honau ngaahi loto kiate koe. Tuku ke hoholi honau loto ʻo hangē ko e fakakaukau naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita. ʻA ʻene fakakaukau loto maʻu pē kia Sihova. Ko e hā ha meʻa te u fai maʻa Sihova, he kuonga ko eni kuo ke fakamoʻui ai au. Ke fakahaaʻi ai ho nāunau. Ke fakahaaʻi ai ho maama, ke toe moʻui ai hoku kaungāngāue. Ke toe moʻui ai hoku fāmili. Ko ia ia, ʻEiki, ʻoku mau lotu te ke fakamālohiʻi kimautolu he kuonga faingataʻa ko eni. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke ʻi he teleʻa. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke ʻi he moʻunga. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke he potu kotoa pē. Fakamālō kuo mau fanongo ki hoʻo folofola, ʻEiki. ʻOku mau talitali ia ki he kelekele hono fā. Tuku ke mau moʻui ai. Tupu ai ha ngaahi fua ʻoku lahi. Ke fakafoki pē e ngeia pea mo e lāngilangi ke haʻau tokotaha pē. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.